अरे यो कई छोले गयो के पड़ी गयो, कई बात है, हैं? ते कई पे पड़ी गयो, कई अरे पलंग पे तो नी पड़ी गयो? ए, पलंग पे पड़ी गयो, तू हुण लेगा नी तो थारी आंखा फट जाएगा, कई? अरे, राते बहुत खतरनाक हादसो हुई गयो है, हाँ। अरे चक्कर में ये चोटा आई शेर ने, कई? नी तो कई एक लफड़ो पड़ी जातो, हाँ। कई हुयो थने के? स्पष्ट के नी यार, कई हुयो, तू वाता का घुमाड़ो, मने समझ नी पड़ रही, कई कह रहो तू। अरे, थने कहूँ, कई कहूँ मु, तू बात नी माने, कई? राते मु हुतो यहाँ पलंग पे, पलंग पे हुतो ने कई है के 12-1 बजे शेर आयो। अब शेर देखियो मैं, मैं तो थारी के तो शेर है यार, डंडा कड़न खाई जा। थारा होगन, मैं आव देखियो ने ताव, मारे कन नी तो लकड़ी ने कई डंटी कई कोनी, पापड़ू कोनी। मैं कीधु के अगर आपणे नी बातक बितक आवा, तो शेर टणन खाई जा। तो मैं कई एक शेर रा बातक बितक आयो। कई बात करे, शेर रे बातक बितक आयो? अरे, वो भी याद रखे, कड़ी शेर ते पालो पड़ियो है। असो पकड़ी ने फेंक्यो ने मैं ऊपर ते वागर में, ना तो जोनी टें टें करतू करतू। हाँ। अड़ी जगह अगर थू के कोई दूसरो है तो नी, तो हवा निकली जाती, हाँ। ना तो मन तो वहाँ पेंट गिली कर देतो, पासे आलू वही जातो, ना तो टट्टी नट्टी सब निकली जाती। अड़ी बात है, शेर घायल हो गयो। ए, का रे? थार मम्मी ने तो कह रहा था के नानो मार मिनको कुदो ऊपर तो वो नानो नावन गयो, पलंग पे पड़ी गयो नीचे ने वरती सोली गयो। मार मिनको आयो तो मड़ा नोड़ी टेंट क्या थी। हाँ? ए, तने कई नगे? वो तो शेर है तो मार मिनको कई करे वो? शेरू बसू थू तो, हाँ। मार मिनको कई करे? यहाँ मार मिनका कई करे? मुंह तो के मन नगे के? ओ भाई, यो गप्पू भी आयो कई हमेशा लेवा ने? वाह, तू भी अड़ी ले जे रे हमेशा। काले पेड़ा निशा आई जा, आई जा तू, पेड़ा निशा आ तो तू फंसी यो ट्रैक्टर रे। हैं, पेड़ा निशा क्या आयो? वो तो कई पग खिसकी जो, और कई कोनी, पेड़ा निशा थोड़ी आयो तू। सब नगे भाई ने, कई कह रहा है, पेड़ा निशा आई है तो हुणी वे आला है, हाँ। क्या आई के तो पेड़ा निशा? अरे, पेड़ा निशा कोनी रे। अरे, देख, वो गांव में ट्रैक्टर वाई रू तो, पर वावणी भी, तो ट्रैक्टर फंसी गयो। तो कई है के लोका मलिया कोनी, दूसरा 8-10 जना कई तोकी रहा तो तोकी रू तो कोनी। तो फिर मु वहाँ थो, मन बुलायो, मैं कीधु, "हो, आऊँ हाथ लगाड़ू।" तो मैं वणा ने कीधु, "थे परमा जाओ, हगरा ने।" तो फिर मैं एकला तोक्यो नी, तोकी ने तो काड़ी मेल लीधो, पर कई एक म्हारो पग खिसकी गयो वणी पड़ार खाड़ा में, तो वंती कई एक मु पड़ी गयो, तो और कई कोनी। कई बात करे, थे एकला ट्रैक्टर तोकी मेल लीधो, हैं? नी यार, मु हंसी ने हमजू यार, गप्प मेल रो यार तू। ठीक है, तू माने नी, नी माने, म्हारा कई करनू, तोक्यो, तोक्यो ट्रैक्टर, वो हम जाई रो अबे। ए सोरा, वो घड़ो ले ना आ, ना पानी रो, ना को पानी सही रू। ए माँ, मैं घड़ो मंगा रहा है, ले जा यार, तू भरे तो को है यो, तो वहाँ कुर्दी दे आएंगे। हे, के घड़ो के तोकाई रो के, कतरो वजन आड़ी में, 5-7 किलो वजन है, मारती नी तोका घड़ा खड़ी। का छूत का है तो काले ट्रैक्टर तोकी लीधो ना, था घड़ो नी तोकाई रो। बड़ी बड़ी चीजा तोका, ये छोटी मोटी ने आपने कई है कि शक्ति प्रदर्शन नी करा, हाँ। Oh, no, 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 no.